Dolung keringa tatpo tela. Ebe galu gena materem potu higerung emna mepang mala agoma angu emoko. Tatpo tei. Agerine, aing agerine keringem kakot bila napangem tumu tagom man mapeka. Mingmom pukap to agom man mapeka emna migom babua. MLA, MP emna amie manne ke mandung. Nolum, aing agerine nolum murko pakker kolok napang tumu tonoi ke emanam komoko ngok ke hi. Abara ek kolok mingmom tamkom tonoi ke emanam komo korem tanmem hima pe nolu. Nolu ke, nolu rem aro pe mulang, aing agerem moek tokom, nolu kom aing agerem yain longe aikuem. Noge yai ke gite konem moko ita hie kurarane. Noge yai ke higulu higem ita eku. Noge aneke mongkolu pangem ita eku. Ngo nolu ke aing agerine kope, migom gom ne kope, babu bu ne kope iramelo ager him meranto, aing ager him meranto, tagi ngater ager de. Ajo ko nerang tang mo taking koko kai mai, dek ager de meran tomna agom him manne nye. Perong aneke takiro bu belo, yai ke higulu higam kape kalu gene. Lori pe bogum yok tu peraru ne belo, kabo yok pak perarlan ne belo. Perong aneke takiro bu belo kape noge yai ke higulu higam kalek pe muene. Noge aneke mongkolu hagam kalek pe murane. Ngo rem tau marong, ngo pira melo rem tau marong. Deloke gam abu nolum kom ngo muro gam galure no nyampo hie melo, noge galure agolo upak pe nama lop komai. De abang kua. Noge yai ke higulu hig de ruer pene, mongkolu pare ruer pene. Perong aneke takiro bu belo kape yai ke higulu higam kalu gene. Noge aneke mongkolu hagam kalu gene emna ngo muhirong. Ngo melo gam piro melo ngo rem kom tomarong. Ma lailo lato kula puye le putto kula mdo. DC em puye le putto kula, lailo lato kula mdo ngo rem gamem kom de pemuro. Ngo gam piro ne ike, em melo ngo ubiran nyeku. Gam galure ubiran nyeku. Gam de migora lumpe, gam de lekon pala migeng kenge moko. Ngo gam dem kom mulu mare ngo gabue, yenam dang namem gam pe ilang. Keleng kebang ko yem jikine re unun rung harine markarandan, geng kepi bom karandan irung gam dem lekon pala igorem kita nama ngo melo ubiran nyeko. Engko hiko pe gam dem na muro, de gam man nama. De lorong em, engo patengem te na terenga, takar bami gaming na terenga. Dari kele bu tengkere lok engo patengem te in na metung, tamak kelak po te yare lok takar bami gaming in na metung. Narmu hina hima pe nalong gerne germa pe engo patengem te mane kamang, takar bami gaming mane kamang. Dena narmu ke kiba lele ren naroi boing ngunyi pe hugrum nem ga indun ne. Nalong ke arba leya ren na topo kapo pe togrum nem ga indun ne. Engo jemi nem olen nyerara nemoko, takar jemi anem olen nyerara nemoko. Nolu hia petum him pehapara mema peka. Nolu ngom mino pande, ariango pande, engkago meke man gola. Dekago meke man golam na merokom. Ngoge ngom hilo ariango penem na, ngoge ariango pande agom dem hilo ngam marongkom. Longo konem ariango pan agom mekom. Ngoge tao tao pekok hikome. Perong gorgi pe gomung go inge hihi langkom iye mai. Ngoge are apa kia hikom. Nyampo ahiro hokop kope man mo nyinyo langkom yoro man mo nyinyo langkom iperupe. Nolu opan agom mem ngam mangem na hilo murokom. Agi tereng ke nyampo ke yenyi pe nama mebom langka, re ke yenyi pe nama mengka hibom langka. Kape ahiara belo au jite monam kalek lene ko kapua. Aing agere yainye mbito, atau takame yainye inye. Heri gute jingkama jite, gute jire jingkamang, helo kone gorkamang, kone gormenge gorkamang. Ane gíta gíta jiri aji mane moko, abo kone kone gormenge gormane moko. Heri ane ke heri balu apu nam petam himoko, hela abo ke hela balu ayan nam petam himoko. Ane gíta hi gíta jiri aji maine moko, abo kone hi kone golonge gormaine moko. Tanyi ngulu moko jiri am ji etatene, tanyi ngulu moko gormenge gore tatene. De, kape ane gítem nyongmo ene, abo konem nyongmo ene. Ngo nolum kono melokom hia putum hogre guem dekem moko man kabiru name. De moko hiloke ngoge aji bane nolum agom manning name. Nolurem mehon mehon hibilangka. Ngo aji agom pe mannik taterung, nolu aji bane lo mehon hibilangka. Ngoge him video him kane kirara, airupe mehon hibilangka. Ngo murko palu lang manmang, ngo abar palu la manmang. Ngo Facebook ho agom mannik rungkom. Stage lo dakrep la kebang lupa tomala ngo agom hi mannik akedune moko. Power kane stage em dak bomdung. Power kane kebang amba bomdung. Ayu hi power ko pamin gemane bore. Manling em man har hilikdung, ngomling em ngom har hilikdung. Demoko ngoga gome.